Às dèidh mo mhàthar, nuair a dh'eug mo mhàthair, bha a h-uile beathach a bh' air an fhearann againne stuth aca. Stuth. Dh'fhàs an crodh tinn, ach abair nach robh trì mairt againn, agus chaidh a' mhòr-dheamhanach an each, agus chaill sinn a' mhuc, 's chaidh cnàimh a-mach an cù, agus dh'èirich rudeigin dha na caoraich, so dh'fheumadh m' athair an sagart a thoirt suas airson an fhearann a bheannachadh. Agus bràthair mo mhàthar, am fear aig an robh an t-uan, thug e mairt dha m' athair, bha i ùr a bhith aice. Agus thug e mairt sin dha m' athair. 'S nuair a rugadh a' bhò, bha triplets aice. Bha trì aice an àite aon fhear. Tha cuimhne agam air iad gan toirt an Inverness, bha picnic an Inverness. So thug iad a-nuas iad air truck, 's bha a h-uile duine a' pàigheadh 10 cents airson a dhol a-staigh. 10 cent a' cheann airson a dhol a-staigh a choimhead air a' mhairt, na trì laoigh. Bha car, an e rud a bh' ann, bha tachairt tric sna làithean sin. Sin a bh' ann an t-Athair, Mac Dhè agus an Spiorad Naomh. Tha seans gur e, dìreach dè bh' ann. Yeah, yeah. Agus dè dh'èirich a-mach dhan a' chù agaibh? Chaidh cnàimh na each, cnàimh, tha seans, à trosg no rudeigin. Oh, 's e cnàimh. 'S nuair a chaidh m' athair ag iasgach toiseach an t-samhraidh, bha e glè bheag os an t-sìde innse dhut. Rachadh e a-mach san oidhche 's thigeadh e a-staigh 's innseadh e dhut dè bha dol, an t-sìde a bha dol a bhith agad a-màireach. Seadh. Watchadh e nuair a rachadh a' ghrian fodha, fearg esan nuair a thèid a' ghrian fodha. Thèid an dòigh fearg esan às, fear a' mhèid nuair a thèid a' ghrian fodha. Dìreach. Ach dh'innseadh e dhut agus ma dh'fhàg e dhìot, dh'innseadh e dhut dìreach an rud a bha an t-sìde a' dol a bhith coltach ris a-màireach. 'S rachadh e san oidhche 's dh'innseadh e an dòigh a bha na romagan 's a h-uile sìon san adhar. Ach b' fheàrr dha fhios a bhith aige nuair a bha stoirm a' dol a thighinn, ge b' e dè thachair am bliadhna ud. Chaidh e a dh'iasgach, 's cha robh na trapan aige a-mach fada gu leòr 's thàinig stoirm. 'S chaill e na trapan uile. Sure, chaill. So, 's e bliadhna car uabhasach a bh' ann. Oh, dìreach. Doirbh, doirbh.